ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱟᱨᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱤ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱫᱷᱟᱨ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱫᱽᱨᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱ, ᱥᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱟᱜᱟᱱᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱡᱚᱨᱢᱚᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱚᱠᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱫᱩᱥᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱮᱠᱮᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱚ ᱨᱚᱠᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱲᱟᱣᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱢᱤᱱᱟᱨ ᱵᱚ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱚ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱚᱯᱚᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱵᱟᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷ ᱫᱟ, ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱠᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱹᱛ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ, ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱡᱤᱢᱟᱹ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱟᱵᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱚᱱᱱᱚ ᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮ ᱫᱳᱥᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ Welcome back to Santhali Thought. ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱚᱨᱤᱵᱮᱥ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱤᱵᱮᱥ ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱤᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱤᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱹᱛ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ, ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱡᱤᱢᱟᱹ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱟᱵᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱚᱱᱱᱚ ᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮ ᱫᱳᱥᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱤᱛᱤᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱥᱩᱵᱳᱫᱷ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱠᱟᱨ ᱵᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱮᱫ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱯᱚᱨᱡᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱡᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚ ᱦᱮᱡ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱪᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱚᱠᱛᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱡ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱠᱷᱚᱡ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱚᱠᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱫᱳᱥᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱮᱠᱮᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱚ ᱨᱚᱠᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱲᱟᱣᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱢᱤᱱᱟᱨ ᱵᱚ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱚ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱚᱯᱚᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱵᱟᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷ ᱫᱟ, ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱠᱚ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱚᱢᱤᱭᱩᱱᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱯ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ, ᱰᱤᱥᱠᱟᱥ ᱟᱨ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱩᱰᱩᱠ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱛᱮ ᱪᱮᱠᱟ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱨ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱯᱮ ᱫᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱨᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱤᱠ ᱤᱧ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱨᱚᱫ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱟᱨᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱤ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱥᱟᱢᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ 200 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱠᱟᱥᱴ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱛᱟᱜ ᱥᱚᱝᱢᱤᱥᱨᱚᱱ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱥᱟᱢᱤᱥ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱥᱟᱢᱤᱥ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱫᱷᱟᱨ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱫᱽᱨᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱ, ᱟᱞᱮ ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ, ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱚᱝᱜᱚ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱟᱜᱟᱱᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱡᱚᱨᱢᱚᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱞ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱨᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱢ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱢ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱚᱞ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱢ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳᱢ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱤᱧᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱠᱮᱱᱰᱟᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱟᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱤᱱᱤᱢᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱱᱤᱢᱟᱢ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱵᱟᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱞᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱮᱞᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱯᱨᱟᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱵᱟᱭᱢᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨᱤᱧ ᱠᱷᱮᱭᱟᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱥᱟᱢᱤᱥ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱠᱩᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱨᱤᱥᱟᱨᱪ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱟ 8 ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ 8 ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱛᱷᱟᱱᱤᱭᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱞᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱱᱚᱜᱳᱥᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱚᱱᱚᱜᱳᱥᱴᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱟᱨ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟᱭ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ, ᱟᱥᱟᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ, ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱢᱤᱱᱴᱩ? 10 ᱠᱨᱳᱲ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ 10 ᱠᱨᱳᱲ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱞᱮ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱟᱞᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱮ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱮ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱵᱟᱨ ᱦᱤᱸᱥ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱪᱚᱝ ᱵᱤᱨ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱤᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱨᱮ, ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱫᱮ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱩᱵᱳᱫᱷ ᱫᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱵᱷᱤᱡᱤᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱮᱞ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱢᱩᱠᱛᱚᱞᱟ, ᱟᱞᱤᱯᱩᱨ ᱫᱩᱣᱟᱨ ᱯᱷᱮᱰ ᱨᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ, ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱡᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱨᱩᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱞᱚᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱳᱢᱟᱱ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱠᱚ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱳᱢᱟᱱ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱚ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱞᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱤᱨᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱞᱮ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱟᱨ ᱥᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱡᱚᱲᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱥᱟᱢ